พี่น้อง แม่ใหญ่หัน เมืองยโส ผู้บริหารอีสานนครศิลป์ หมอลำอีสานนครศิลป์ ลาวโพสต์ผู้ใดแหม จ้างหมอลำแล้วบ่จ่ายเงินลาว พี่น้องเอ๋ย ว้าย ค่าหมอลำก็ 200,000 300,000 พู้นเนาะ จ้างไปคือบ่จ่ายกันล่ะ บัดนี้พี่น้องเอ๋ย ลาวเขียนโพสต์ว่าจั่งซี้ล่ะ จ่ายหนี้ค่าจ้างหมอลำแหน่เด้อ โพสต์คิวงานหลอกต้มตุ๋นวงหมอลำไปเรื่อย ลำนำ พะนะว่านั่นน่ะ โพสต์คิวงานไปเรื่อยน่ะ จ่ายเงินค่าหมอลำแหน่ บ่แม่นหลอกต้มตุ๋นวงหมอลำไปเรื่อย ผู้ใดล่ะไปต้มลาว ตุ๋นลาว พี่น้อง บัดนี้นี่ อุ้มอิ่มข่าวกระแสนักข่าวหมอลำ ทั้งหมอลำเกี่ยวเรื่องลาวกับหมอลำผู้ดังๆ นะ ลาวก็เลยมาโพสต์ว่าจั่งซี้ล่ะ ลาวติดต่อแม่ใหญ่หันหลังไมค์บ่ ลาวโพสต์ว่า อุ้มอิ่มส่งไพ่กระซิบไปถามแม่ใหญ่หันแล้ว กำลังอีสานนครศิลป์ อย่าหาทำจับเสือมือเปล่า อย่าหาทำจับเสือมือเปล่า จ้างหมอลำไปอ้อมวิกเก็บเงิน อ้อมสังกะสีเก็บเงิน เก็บเงินได้ก็จ่ายหมอลำ คันเก็บบ่ได้ก็เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน จับเสือมือเปล่าเนาะ บ่มีเงินฮ้องโถงเนาะ คันเก็บค่าหมอลำได้ เก็บค่าคนเข้ามาเบิ่งได้ มีเงินก็ได้จ่าย บ่มีเงินก็ค้างไว้ก่อน จับเสือมือเปล่า อย่าหาทำ อย่าหาทำ ว่าซั่น อุ้มอิ่มข่าวกระแส ส่งพังไพ่กระซิบไปถามแม่ใหญ่หันหลังไมค์ พี่น้องเอ๋ย บัดนี้อุ้มอิ่มไพ่กระซิบ ก็มีแชทข้อความระหว่างแม่ใหญ่หันกับ ผู้จ้างนั่นล่ะ พี่น้องเอ๋ย ผู้ประสานงานหรือผู้จ้างก็บ่จักบุ แม่ใหญ่หันเขียนว่าจั่งซี้ล่ะ เลยนัดมานานแล้ว สิโอนตอนใด ครั้งแรกน่ะนัด 6 โมงเช้าวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ตกลงกันน่ะ นัดตั้งแต่ 6 โมงเช้าวันที่ 11 บัดนี้มันวันที่ 28 แล้วดิ ทางผู้นี้ ฝั่งนี้ก็เลยตอบว่า คือสิแม่นเป็นผู้ประสานงานบ่ ลาวตอบว่าจั่งซี้ล่ะ เจ้าของงานจ่ายมื้อไหนก็รออยู่ค่ะ ตามให้ทุกมื้อ ที่ว่าต้มตุ๋นน่ะก็แล้วแต่นะคะ บ่ได้ทำงานหน้าเดียวค่ะ ทำงานให้หลายคน ที่เอางานให้ก็บ่เคยมีปัญหา ก็มีปัญหางานนี้งานเดียว ก็ตามให้อยู่ แล้วแต่สิโพสต์อะไรก็โพสต์ไปเถอะค่ะ บ่ได้ทำงานให้เจ้า ทำงานให้ทุกคนที่จัด ว่าซั่นว่าน่ะ บ่ได้ตั๋วค่ะ บ่ได้ต้มค่ะ เจ้าของงานเขาจ่ายมื้อใด อีฉันก็สิจ่ายให้ค่ะ อีฉันก็รออยู่คือกัน ถามให้อยู่ ทวงให้อยู่ สิว่าข้อยต้มตุ๋นจั่งใดก็ว่าไปโลด อยากโพสต์หยังก็โพสต์ไปโลด พะนะว่านั่นน่ะ อันนี้เป็นผู้ประสานงานติ หรือซะใด พี่น้องเอ๋ย เนาะ บัดนี้แม่ใหญ่หันก็มาว่าอีก พี่น้องเอ๋ย ระวังผู้จัดหมอลำอ้างรับเป็นนายหน้า เป็นนายหน้า เป็นนายหน้า อ้างรับเป็นนายหน้า คนนี้ตอบแย่มากๆ มีหลายวงที่เห็นโพสต์คิวงานลำนำ ระวังเด้อ แม่ใหญ่หันเตือนแล้ว ระวังเด้อ นายหน้าผู้นี้ระวังเด้อ พี่น้องเอ๋ย บัดนี้ลาวมาแคปชั่นผู้นั้นเลย นายหน้าผู้นั้นเลย พี่น้องเอ๋ย แล้วลาวก็เขียนว่า คิดถึง สบายดีบ่ ลมหนาวๆ รักษาสุขภาพเด้อ ตั้งโอที่ไม่ใช่ผัก ว่าซั่นว่าน่ะ ตั้งโอที่ไม่ใช่ผัก คิดถึง ประมาณว่าแย่บ่ แย่ไปหาบ่ คิดถึงย้อนว่าเป็นหนี้ติ แล้วก็เขียนต่อว่า ก่อนจะพาวงอื่นไปออนทัวร์ภาคตะวันออก ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ มาจ่ายค่าหมอลำก่อน ลำนำ มาจ่ายค่าหมอลำก่อน ก่อนที่เจ้าสิพาเขาไปภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสานอะไรทำไมเนี่ย เจ้ามาจ่ายค่าหมอลำก่อน บัดนี้นี่ คุณตั้งโอก็มาโพสต์ว่า วันที่ 16 เสียงอีสานสิไปแสดงหม่องนั่นหม่องนี่ แม่ใหญ่หันก็มาแชร์โพสต์นั่น แล้วก็เขียนโพสต์ว่า อยากไป พะนะ อยากไป พี่น้องเอ๋ย เป็นการแย่กันเล็กๆ เนื่องจากว่าจ้างหมอลำแล้วบ่จ่ายเขาเนาะ เป็นการจับเสือมือเปล่าบ่ ว่าซั่น อุ้มอิ่มข่าวกระแสลาวว่านั่นน่ะ คันเก็บค่าคนเข้ามาดูได้จั่งได้จ่าย เก็บบ่ได้ก็ค้างไว้ก่อน จั่งซี้ติ จับเสือมือเปล่า อย่าหาทำ อย่าหาทำ การที่เราเป็นผู้จัดน่ะ พี่น้องเอ๋ย เราต้องมีทุนอยู่ในตัวนะ ไม่ใช่จะไปหวังน้ำบ่อหน้านะ สนามมันไม่ได้กำไรทุกสนามหรอก สนามนี่อาจจะได้กำไร สนามนี่อาจจะได้ขาดทุน แต่เราก็ต้องมีทุนสำรองในการจ่าย เราจะต้องกล้ายืดอกรับว่าจะขาดทุนได้กำไร ไม่ใช่จะเอาเฉพาะทางกำไร ทางขาดทุนนี่ไม่เอาไม่จ่าย อันนี้มันก็ไม่ถูกต้องเหมือนกันนะ นั่นละ เป็นกำลังใจเนาะ เขาเจ้าก็ต้องเอาไปจ่ายลูกน้อง เอาเงินไปจ่ายลูกน้อง แม่นบ่ล่ะ ต้องเข้าใจ ทุกอย่างคือการลงทุน ถ้าเราจะทำ เราต้องกล้าที่จะลงทุน เสียงอื่นคนเก่าเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ